Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kezingkeu zi 3 tingkum kum 2025, keu mai tingchu gu Zeme mangka, I Ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka, du railangbe tew ze Indiaram kedei ge kechak rangkâng 2000 leisi tat ta dibe chang dadege, mina kekieme ne zai haimena ne metai ge 2000 leisi bamme leine ze, rangkâng nseuki bank ge ze 2000 leisi ze reikam gai ndi de lei. Zai chuna rei kechangbe RBI me gu report gene chipabe, kechak rangkâng 2000 leisi ze 98.18% ria rune ze, RBI bankme ba ge ze wangchang gai ze lamui re lei ze cheu ze mâ kedabe zane wangchang gai mak ze lamui re lei ze sa lei. Chibe ziegene chau gu metai ge chuna rei kechangbe du, kechak rangkâng 2000 leisi ze la rei mei, meleina ne ningnui ze post office gene lang lu ze, RBI gu office ge, aibe ze ningnui gu account ge ze ningnui kaidau dui lei ze kacheu de lei. Chuna rei kechangbe du RBI me ne pehî ze pei gai ze bamme tak ze ningnui post office gene ling lu ze kaidau dui lei ze sa lei. Namai keu kezingkeu ge commercial gas cylinder ge ze kechak rangkâng kang 6 ze peli hung ze kantha de lei ze kacheu de lei. Zai aize commercial gas cylinder ze restaurant kedi kedibe ge teitatewbe kau lei ze cheu ze aibe commercial gas cylinder ge ze kang 6 peli hung ze nthabe be ziegene chunage restaurant kedi kedibe ge taisak ze peli ze hungbi dau dui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du anui miki ge teitatewbe LPG gas cylinder kg 14 ze gram 200 peu ane peli ze mâ du ntha du ntha sa mak ze nsin du nsin sa mak ze pelui ze lamui lei ze sa lei. Anui hela kedeime, foreign kedeime tiki tat ra mei nung ne mâtau tew ze tat ra mei be hangge ze, passport kateleube ge ze, tingtiane kedau daube documents, Aadhaar card sa mak, PAN card sa mak, zai chirmuk ze voter ID, driving license, aigum ramme pei gaibe ze, nang gu date of birth ze pi lu ze, confirm tew lu lube kau da, kane leuse du chunane aibe passport apply tew rabe hangge, nang gu ze date of birth hangge ze, birth certificate ze, nang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai aize birth certificate ga lei ze nane nang gu passport ramme ze du nang teleu dau lak lei ze cheu ze passport teleu ra hangge, tingtie gum ze driving license, PAN card, voter ID ching gumme ne chunane teleu dau lak gu lei ze sa lei. Zai chirmuk ze chauchau gumme ne chuna rei kechangbe birth certificate ze teleu mak ze la mei me leine birth certificate ze chunage ngga ze tew dau lakbe documents patau dibe chang dibe ziegene birth certificate du teleu le lau kacheube ze government me lam gene du rang gai ze chirmuk ze mâ mâ patau dibe ge ze chunage birth certificate aibe passport teleu rabe hangge ze compulsory nang sing gu lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025, tat tibe keu kena keu ge Indiaram kedei ge GST gene kechak rangkâng collection tewbe ze government me lam gene sapat ze zai chirmuk ze herau tei lia gai nde lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe keu kena keu naikum tingkum kum 2025 kum ge GST collection tew wangbe ze 1.84 lakhs crore collection tew wang de lei ze kacheu de lei. Zai naikum kena keu ge aize GST collection tew wangbe ze tat tibe tingkum kum 2024 kum gene 9% ki ze kantha de lei ze cheu ze naikum tingkum kum 2025 kum ge kere keu kena keu ge GST collection tew wangbe ze pelane 18.24 lakhs crore wangchang de lei ze kacheu de lei. Kedeireige kelak yilangbe peu Elon Musk gu company Tesla ze Indiaram kedei ge railangbe showroom ze Mumbai BKC ge ze lat gu lei ze kacheu de lei. Zai chige pa ne kedei lui gai ze pe gu showroom hangge teleu rabe ze pe keu ge lakh 35 pei lu ze rent gu nsap gene chibe pe gu showroom ze teitatew rabe kau lei ze kacheu de lei. Zai chige Tesla company gu gari kelone ze lui ra hangge zai pie ra hangge du ngau gu lei ze sa lei. Zai chirmuk ze chunage kedeireige kelak yilangbe peu Elon Musk na pena ze hangkat lungka kedai de lei ze cheu ze Elon Musk ne chunage pelane mina hang 14 lamui lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge ngki menai Kuki makak ge keleu ze kebuk ze bambe lam ge, kezingkeu hezie 1 mai ge, Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne, Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze, Manipur State lam ge, mâ nguampau ra hangge, Manipur State gu Governor zai chirmak ze Army, Paramilitary Force gu pepeitew ze bamme peu, aibe bau ramme du ze, nguhoro lu ze kampaube ge, Manipur State ge ze, kezingkeu hezie 8 mai dezaine, gari mpui ki leine ge, ngkau kau chui ge chuna ge, block tew ze lameibe leine ze, letpat kam gai ra hangge, rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Manipur State ge ze, chuna lui dezaine tesi ze, ipat ra hangge, nnum gai de lei ze cheu ze chirmak ze Manipur State ge, tewka keleube kau zai tewka kebukbe kau peireige, action kedibe lu ra hangge, Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne du rang gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Manipur State ge President rule kai lube chang ge, hezie 10 ne lungki ge, 300 sone du kie ze, hereitewbe merua ze, surrender tewwang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ge aisone du tewwang kie ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Pelam zane Manipur State gu Governor ne surrender tewwang neime hangge pehî ze Kezingkeu hezie 6 ria ze pei gai de lei. Gujarat Surat Market ge ndamai ge hemi taupat pe ki ze kachak rangkâng crore 20 mi sone du kie ze runsia ton di de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chige hemi raupat pe kene pelane crore 830 sone du kieme mi ze mâramme ze tew nsia ton di de lei ze cheu ze chige hemi taupat pe ze pe ka runne taupat pe kau mei nung ne ziemmename ne kaibe ze hemi ze taupat kau mei kacheube ze chunage chising ze chimak re lei ze cheu kane leustu aigumbe crore 830 sone du kieme mi ze chige hemi tau ze rube gene runsia ton di zai chirmak ze tew nsia ton dibe ziegene pebau ze teleu gai lu ze ndaigum metaktew mi ze taupat mei kacheube ze kemet ra hangge tew gai ze lamui lei ze sa lei. China kedei ge sungkling kedibe ge henei poine benai a hedui henei kedibe kak ze gi kahedaube ge mina hang 10 ze katme penui keringbe je gagai di zai mina hangmedaime du chuna re kechangbe du peu lak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige chunage peu ze lamui lei ze sa lei. Turkey kacheube bam ge tingkum kum 40 sone du kiebe gene hereitew ze chige keleu ze kebuk ze bambe chang chunage kardo henam sipaime ne penui gu hereitewbe merua ze teikeu ndi de lei ze cheu ze herei ze tewsau de lei ze kacheu de lei. Zai chige tingkum kum 40 sone du kie ze hereitewbe ge ze mename chang 40 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Britain kedei gu keraibe ting Prime Minister tew ze bamme peu Rishi Sunak ne sa ze, chibe Britain kedei ge ze match lam ge ze helung teigut ntew gai ra hangge free gene course ze pei gu lei ze sa lei. America kedei ge cargo plane ge hemi taupat de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupat pe ge ze namrui poine ze gi gai lu ze mi ze taupatbe kau lei ze cheu kane leustu mi taupat ze bam leustu heranggiabe ze mi du ziemmena kechai keneu tew bane ga lei ze sa lei. Namai tingchu gu zieme kuâ gene marasam ngking luai gai lube chângge anui hezieme kuâ gene namai gene seu ze aibe channel zieme mangka channel ge ze anui hangge general knowledge gumbe, GK gumbe question tew ze neu gu lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Hesam parimba gene Indiaram kedei ge polio ze ngkau ting gene kapchube kau mei ze chirmak che hesam parimba ge ze anui hezieme kelo Manipur State ge ze kelo ndai ke la mei, Assam State ge ze kelo ndai ke la mei, aigum ramme question tew ze neu gu lei. Ze nang ne chibe bam di zai nane comment section ge comment tew gai ze nang ne kanumbe zai nang kage nang ne ning pepepbe ze comment section ge comment tew gai ra de lei. Baudime ze aigene anui hangge marasam kangkingbe runne mak ze anui hangge de knowledge du ngau ra hangge nnum gai de lei. Nang hang runne mak ze a hangge du ngau ra hangge nnum gai de lei. Chibe ziegene marasam kangkingbe runne mak ze i du marasam sabe ge runne mak ze nang hangge du a hangge du mâ ibe profit ngau rabe mpui ze peu gai lu ze aize ama ning ze baudime suage salia gai ze rangchang gai de lei. Chibe ziegene anui wang kakedaibe ziemme mangkane question tew gu lei zai aize question tew rabe ze ningchu marasam king lui sui gai lu ze nalangbe dum gene anui question zane neu ra de lei. Zai nang ne nang gu comment section tew gaibe ge ze nang ram chi benai a nang gu address ze du peidau de lei kachibe ze baudime je chitau gai de lei. Zai aize nang hang a hang zai haimena hangge petau dibe chang ra hangge nnum gai lei zai ningnui ze du aigumbe mai bane lunei ra hangge nnum gai lei. Chibe ziegene haimena wang kakedaibe marasam ge question ku du ze ningnui answer kak ra hangge hegui kuâ bam ra de lei. Namai Kezingkeu zie 3 tingkum kum 2025 hekeu mai tingchu gu ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai nsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.